Pai manekat alaki anbi Usif Yesus. Ita pe ni menuan katena Uisneno manekat kanal YouTube YKB GKI Uab Meto. At onen. Ama Uisneno, amlek kai lalan amneot he hai nao mituin. Amin. Nuan tabu i in nakan: Nao tatuin lalan amneot. Yeskiel 20 bata 18 talan te 32. Ai malakit kius take bata 18. Kaisa mituin ale leka tulut le hi nai ai hi bei anmoe sin. Kais mituin sin monin ma kais milahi hi aom nok hi miluli ma mibes neu sin fatu leu ma hau leu. Atoni ahinet mese ankiso manaet an munifnuf sin monin. Sin moe natuin sa le sinit anbi sin ama ma sin bei monin, le naheun nok lasi-lasi amleut. Lalan monit le an panaklau maufinu sin lanan. Atoni ahinet nem namnauba ma nabeab sin, henati sin nami lalan bian le neki sin neu honis. In kan lomi fa kalo an munif nane nao natuin lalan le neki sin anbi maten. Aan tabu i, mafefa le Yeskiel nakan 20 bata 18 talan te bata 32 naton nak Uisneno nabokan to Israel henati kaisa nao natuin sin bei ma sin nai hain norin, fun sin taos moet anlaban Uisneno plenat. Usi anlilu sin he nao natuin lalan feu, le naikun nako batan ahunut sin lanan to Israel, mes hen ote nafek tani le anfutu sin nok batan ahunut. Henati sin nafetnon nako sanat le neki sin neu maten. Heta alekot nem nako plenat Uisneno. Sekau le anfutun in monin, in tenab, in molok ma in taos moet neki plenat Uisneno, in of kana maimon. Tenab amleut nem nako san tua. Molok amleut naleu monit nek mese tok hit aok bian. Taos moet amleut natam kit anbi lasi matet. Hit aok bian kan lomi he toko nabua nok kit. Hit ume nanan anek mai. Mafefa Yeskiel namnauba to Israel he kaisa nao natuin lalan amleut. I anfani mnauba neu to Slani batan muni i. Amin. Kaisa mnikan like, subscribe ma matinua neu audiensi. At onen. Ama Uisneno, hai nekam anmalin natuin mulek kai lalan amneot le he nao mituin. Amin.